Weba. Kome ke? Ndi nawe. Nawe? Yeah. Mba, we. Ai, hano ne twendile pa twende ku Liarau. Ku Liarau, ovyo. Kombefika mwa. Kombefika? Yeah. Kuno ku Luanda omwe? Ku Luanda. Kachitupu problema. Echi achi echi chopopya chopala ame chili nawa. Né? Ngino ochi ekuti ame Paulo G original. Tupanda okuhika ko cha. Okay. Ndende sha mukonda ngoti. Ame mukonda ngoti ikwengo ngoti nawa nawa. Era mpapa apo mbefika apo mukunda. Mwashepa. Ngoti abada abada. Ngoti abada abada. Wo. Na, ndo ba wani apo, ndo bule mumio. Ndo bule mumio. Man, kunyanga. Vaketu kunyanga. Sawa. Ngani? Na. Okay. Tufika we ku Liarau. Liarau? Eh. Majuka. Ai, we hana ko twen. Mwenda ku Liarau? Eh. Ah, okay. Liarau kalomu. Kalomu? Ya, Liarau. Omu, omu? Eh. Sawa. Tá, tá, tá. Okay. Iye, sheshe. Sesa. Ya, ya, we. Oye. Etu. Etu vachipungu. Ah, bali bongo. Yeah. Ndo mbanje wanjiro ndamanga ni watu. Ai, etu londa ya dombe. Ila hano we. Ya nombe. Mbembwa, mwana mbembwa, wamba bali. Ongo, ongo. Mwana mbembwa? Eh. Ipe yende uno. Ah, mwana mbembwa, ongeni? Etu, ndome Paulo G. Paulo G? Yeah. Amuda. Mwana langa? Eh. Iya tukwetela omushika omumwe, enga ko Chipungu li nokumbatela, tukwetela vaina. Mbi ayele kana muzika nyuri hele. Ya mbote fone. Oh, mwana langa, mwana langa, mwana langa. Eh, mwana langa. Ya, ya, ya. Eh, no, ya. Mushika wacho muha unyana muna wa mashini. Uliye nokumbatela ngu, kwa ya mwene wa pahe. Eh, kana ya. Tadari mina. Wanyingila, wanyingila. Wanyingila? Eh. Ngala, nabanura. Kachitupu chi. Manyi bala urasha, mnga hono nju uri muzika yo. Kachitupu problema. Ya, mwani mweno mbe kweli mbe kwa. Eh? Mwani mbe kwa. Awe, awe, yeye to kweli. Ya, ya. Bao mchi original, ya. Ya, manyi bala mchori. Ya. Wanjetelela wati Paulo G na ihano. Waya ku Liarau teke mwasha nombembwa. Taiko bwetu kwatesha bongo, twavela va ko Chipundi. Wati pungame. Kotu utolesha, etwati tuva Chipungu masha ko kwetu nkotukala. Ngwame nchi mupula una mwati ame nchi mu Chibia. Kira ndo kunyapa. Be kunyanga. Vaketu. Ungeni. Awa nao. Okay. Awa nao. Anawa. Una no kone ku Liarau mba. Ku Liarau? Eh. Kuna jia ku Liarau ya. Awa nyano ke mutala. Eva, ku Liarau, Liarau kalomu. Nombundi omu. Eh. Na bandula man. Ah, okay. Navo nkambe wo lelo no patrão. Kabe chivilyo, Paulo G na wo mukukwinya. Lweya na Liarau mashiva kwame nchi mu Chipungu. Yukalo wame. Ana. Iya. Ngeni? Okay. Iya, anawa. Anawa. Okay. Kuna panji wa ba ka Liarau. Liarau? Liarau, ya. Liarau kalomu, kuna jia ba. Kuna kili mana kuna. Kamu domu? Eh. Okay. Ku Liarau, una twenda ku Liarau, kuna ku Liarau ya. Eh, man, wenda napi? Ngenda no ku Liarau. Wenda ku Liarau? Yeah. Kuna cha ku Liarau ya jana no nyinga. We, nyinga wa ku Liarau. Kupiga le ngenda no ku Liarau, we. Kaja ngera mu Liarau, Liarau, wala chipuka basi. Nika hano ko bongwa mukati, mu nyongi na ino chipuke. Na ya kwenda. Liarau. Wako. Ya. Wako, mnashikama? Yeah. Okay. Quero bazar no Liarau. Liarau? Tá aí dentro. Lime makesa bazar no Liarau, tá aí dentro. Kamete bazar no Liarau. Yeah. Afika kenda no Liarau. Na, we, falaram que tá aqui dentro, quero lhe ver. Também da ko bazar lá. Yeah. Ovima ovyo ovyo. Ovima kuyanga vato vindindimwa vivala tonga ngi pe fishi yeya. Nati yoyo Liarau omo Chibia. Chiva shiku Paulo G. É o lengo dos machos. Nai boy, Paulo G. Ono twenda byale, twenda kulya round. Ono bayarbi, twenda kulya round. Ono twenda byale, twenda kulya round. Paulo G wenda byale, twenda kulya round. Ogangande wenda byale, twenda kulya round. Nati twenda byale, twenda kulya round. Nati twenda mukwe nati, mukwe nati kulya round. Lya round omona mukwe nati womochibiya, mukwe nati hono bashiwale mo Luanda ya. Nati mo Luanda, mochilongo mukwe nati pwa i chombifika, i chombifika. Mukwe nati lya round mukwe muntu nati wokulinga nacho bikuba lyofiwa. Mukwe tombembwa. Nati we tombembwa mukwe nati pwa iko bantu. Lya round. Uhashukeno bantu mukwe china tima bekupopila. Vamwe vapopya nawa, vamwe vapopya mukwalyo mapita. Paulo G, Paulo G, estás comigo? Ono twenda byale, twenda kulya round. Ono bayar